پاک فوج دی جوابی کارروائی وچ طالبان دیاں متعدد پوسٹاں تباہ۔ پاک فضائیہ نے پکتیکا وچ وی کور ہیڈکوارٹرز نوں تباہ کر دتا۔ سکیورٹی فورسز نے شوال سیکٹر دے نیڑے افغانستان دے صوبے پکتیکا دی پوسٹ اتے قبضہ کر لتا۔ پاک فوج دی جوابی کارروائی وچ طالبان دیاں متعدد پوسٹاں تباہ ہو چکیاں۔ سکیورٹی ذرائع دے مطابق پاک فضائیہ نے پکتیکا وچ وی کور ہیڈکوارٹرز نوں تباہ کر دتا ہے۔ اہم خبر ہے، سکیورٹی فورسز نے شوال سیکٹر دے نیڑے افغانستان دے صوبے پکتیکا دی پوسٹ اتے قبضہ کر لتا۔ سکیورٹی ذرائع دے مطابق بزدل افغان طالبان پوسٹاں چھڈ کے نسن اتے مجبور ہو گئے نیں۔ پاکستان دا اک واری فیر افغان طالبان نوں بھرپور جواب۔ افغان طالبان دی کارروائی اتے پاک فوج ولوں بھرپور جواب دتا گیا۔ افغان طالبان رجیم دے 133 کارندے ہلاک ہون دی تصدیق ہوئی ہے۔ 200 توں ودھ زخمی ہون دی اطلاع ہے۔ پکتیکا تے قندھار وچ افغان طالبان دے دفاعی اہداف نوں نشانہ بنایا گیا ہے۔ اہم خبر اپنے ناظرین نوں دسدے چلیے، دو کور ہیڈکوارٹرز، تن بریگیڈ ہیڈکوارٹرز، دو اسلحہ ڈپو، اک لاجسٹکس بیس ملیامیٹ ہو چکیا۔ تن بٹالین ہیڈکوارٹرز، دو سیکٹر ہیڈکوارٹرز تے 80 توں ودھ ٹینک، توپ تے بکتر بند گڈیاں تباہ کر دتیاں گئیاں۔ پاک فوج دی جوابی کارروائی وچ طالبان دیاں متعدد پوسٹاں تباہ ہون دی اطلاعات نیں۔ اہم خبر اپنے ناظرین نوں دسدے جا رہے آں، افغانستان نوں اک واری فیر پاک فوج ولوں بھرپور جواب دتا گیا۔ افغان طالبان رجیم نوں منہ توڑ جواب دتا گیا۔ افغان بارڈر اتے افغانستان دی جارحیت دے خلاف پاک فوج دا آپریشن ضرب للحق ہن وی جاری۔ بزدل افغان طالبان پوسٹاں چھڈ کے نسن اتے مجبور ہو چکے نیں۔ پاکستانی سکیورٹی فورسز نے انگور اڈا دا اک وڈا حصہ تباہ کر دتا۔ سکیورٹی ذرائع دے مطابق افغان طالبان رجیم دے 133 کارندے ہلاک ہون دی تصدیق، 200 توں ودھ زخمی ہون دی تصدیق سامنے آئی ہے۔ پاک فضائیہ نے اہم عسکری تنصیبات نوں ملیامیٹ کر دتا۔ افغان طالبان دیاں 27 چوکیاں تباہ کیتیاں گئیاں تے نو تے پاکستان نے قبضہ کر لتا۔ پاکستانی پرچم وی لہرایا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ آکھدے نیں، افغان طالبان دے دو کور ہیڈکوارٹرز تے تن بریگیڈ ہیڈکوارٹرز ملیامیٹ کر دتے گئے نیں۔ اہم خبر ہے، اپنے ناظرین نوں دسدے چلیے، افغان طالبان نوں پاک فوج ولوں بھرپور جواب دتا گیا۔ افغان طالبان رجیم دا بزدلانہ حملہ، پاکستان دا منہ توڑ جواب۔ پاک فوج دا آپریشن غضب للحق جاری۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ دا آکھنا ہے، افغان طالبان دے 133 کارندے ہلاک تے 200 توں ودھ زخمی ہو چکے نیں۔ 27 افغان طالبان دیاں چوکیاں تباہ تے نو چوکیاں اتے پاکستان نے قبضہ کر لیا۔ دو کور ہیڈکوارٹرز، تن بریگیڈ ہیڈکوارٹرز، دو ایمونیشن ڈپو، اک لاجسٹک بیس، تن بٹالین ہیڈکوارٹرز، دو سیکٹر ہیڈکوارٹرز تے 80 توں ودھ ٹینک، آرٹلری گنز تے APCs تباہ کیتے گئے۔ پاکستان دی بھرپور جوابی کارروائی توں بعد افغان طالبان دم دبا کے نس گئے۔ پاکستانی فورسز نے کئی افغان پوسٹاں اتے کنٹرول حاصل کر کے اوتھے قومی پرچم وی لہرا دتا۔ فورسز نے چترال، خیبر، مہمند، کرم، باجوڑ، ناوگئی، تیراہ، خیبر تے ارندو سیکٹر وچ بھرپور جواب دتا ہے۔ اہم خبر ہے، پاک فوج ولوں افغان طالبان نوں بھرپور جواب دتا گیا۔ پاک فوج دا آپریشن غضب للحق ہن وی جاری ہے۔ پاک فوج دے اس آپریشن وچ 133 افغان طالبان کارندے ہلاک تے 200 توں ودھ زخمی ہون دی اطلاعات نیں۔ ہور وی ہلاکتاں ہون دا امکان ہے۔ پاک فضائیہ نے اہم عسکری تنصیبات ملیامیٹ کر دتیاں۔ افغان طالبان دیاں 27 چوکیاں تباہ کیتیاں گئیاں تے نو تے پاکستان نے قبضہ کر لتا ہے۔